तो के नातू बा, काम धंधा निपटी गया सब? सोयाबीन करपी दा, ने दवा छांटी दी? नी रे, सोयाबीन करपणा, दवा छांटी खाली। सोयाबीन करपणा। तो करपो नी, कदी करपोगा? बगदू वेत वेत बड़ू वई जागा ने फेर करपोगा कई? ए हाँ यार, करपा यार, कोई करपा वारू नी मल रू यार। दो तीन जणा ने पूछ्यो तो भी पाँच छह दन रू कई रहा है। तो आपणे मणिकन करपाओ के आपणे कमलिया कने? टन टन ना, तमारे करपी दा वणी है। अच्छा, कमलियो करपी रो कई हल्के? हाँ, करपी रो के, मारे वेर कने स करपाया। वाह यार, फिर मारी, मु ई वात करूंगा, नाना ने कहूंगा, के कमल काकसा कन जाने वाँ वात करी ना। अरे यार, ये तो ही बेटा यार, चाय रे ऑर्डर कदी देगा यार? कदी वाता फाकी रहे, यहाँ दूसरा ग्राहक आवे, यहाँ बेटा बेटा कुर्सियां भर रहा खाली माली, सा कई पीन रन। राम राम नातू बा। हाँ, राम राम। ए सा पाई रा कई? पाता और पाई दो। एक पड़ गई है न रेपटा री। तू मारती कारे कतरो छोटो है ने नातू बा कहीं पुलाड़ रो। ने फिर मां अंडे बन सा पिएगा। जो काम करवानो है, नु काम कर। हो। सोंदा, मां पप्पा कीदो, दो चाय दे दो। एक पड़ी गई नी जाबा में। था पप्पा ने कीजे पेला, के पेला जो 5-10 एक साय रा पैसा उधार पड़े, अभी दे पेला। फिर बाद में दूसरी साय उधारी करे। अबार नी दूंगा मु। अरे, अबार दे दो, फिर काले भी कर देगा हिसाब, सब निपटे देगा थाने। हाँ, हाँ, काले आ जावे, काले साले वन। आज रेन दो, चाय बुक करे जाओ। वाह, फिर मां पप्पा आई लड़ाई करेगा, मन मालूम कोनी। हाँ, तो पप्पा के ऐसी तोप थोड़ी है कई। जा, लाइन खींच दे, जा, नी दे रो सा। अरे सोहन। हाँ सीताराम दा। ले दो चाय माने करीजे यार, गरम बढ़िया। हो, करूँ करूँ। कई नातू बा, थना गाम री कई हालचाल हुणिया कि नी हुणिया? का, कई वैग्यू गाम में? थान मालूम कोनी गाम में कई वैग्यू? हाँ यार, मन कशी वात री कई मालूम कोनी यार। मो अबार दो दन ती गाम में थोई कोनी यार, अबार कूड़े हुई रो यार। तो का कई वैग्यू कई? थान मालूम कोनी, आपणे गाम में चोरिया वैगी। कई वात कर रो कारे, हैं? सही में चोरी वैगी की? ये जी कोनी कई। तो कई ले गया कारे, कई ले गया कई? अरे वो रामचंद्र कोनी, वेर तो ट्रैक्टर तोकी गया, ने मंदिर में बरावा लाग गया, मंदिर में बावजी उठी गया, तो वणाए नवाड़ी दा फेर। ने आपणे अटे ती लसण रा कट्टा तोकी गया, ना पटेल बान्या ती। कई वात कर रो? ट्रैक्टर ने लसण रा कट्टा तोकी गया? जैसी कोनी कई, ने ट्रैक्टर भी हाल नई नई थू, हाल जाने के हाल 6 महीना पहला तो लाई थू जॉन डियर, 8 लाख रू ट्रैक्टर तोकी गया। ने कई 10-15 कट्टा तणी रा तोकी गया, लसणा रा। तो कई एक कट्टो मान लो 10,000 रो मानो तो कतरी लसणा तोकी गया यार। जस तो कारे पटेल बा सदमा में आई गया वेगा नी। हाँ। ने और कई नातू बा, ये कई आपणे वो कोनी, ये कई नाम वेरू लाइनमैन, वेरे मोटरसाइकिल तोकी गया ने एक और दो जणा री और मोटरसाइकिल ही तोकी गया। कोरो मोटरसाइकिल तोकी गया कि सोन? आयो, मां गली में ही आया था, तो फिर बावजी मंदिर उठी ना हा करिया, तो फिर मुं उठ्यो, तो देखी नी गया, कतरा पांच सात जणा था। सोरा कसा भाई, ट्रैक्टर ने मोटरसाइकिल ने मंदिर सोरी कर रहा रे भाई, रणन हरम आनी चाहिए रे। घोर कलयुग आई गयो, घोर कलयुग। मंदिर ने नी छोड़ रहा यार। ए, सोरा असी वात हमजता तो वी सोरी का करता? वी असी वात ने हमजेस कोनी। हाँ, या भी सही वात है, वी असी वात हमजता तो सोरीस का करता। अन ते मु थान कही रहूं, थे राते थोड़ा कने जागता रहीजो है, ने घर आंगणे थोड़ी थोड़ी देर में लिकड़ता रहीजो, ने थान सोरा ने कहीजो, हाँ। कहिए कि एकला दोकला मनख ने मारे भी, अन ते कूड़े मत हुया करो बा। हाँ यो, मन तो डर लागे बा, मु दानो वई गयो और क्या मन मारे घर में गे तो और मालूम ही नी पड़े। मु तो घरे हूंगा आज ती। हाँ ने थाने जो ही रकमा हकमा वे ने, ये फसल असल दाना न सोयाबीन लसणा नी सब, बाके तारू देन राखजो वहाँ, ने राते जागता रहीजो। हाँ यार, डर लागवा लागी यार, बाहरे सोरा आई गया वे तो मने कई वे यार। अन ते मु कही रो, ध्यान राखजो, ने कई मान लो, शू कई लागे, ने टेगड़ा बसे तो लकड़ी लेन बाहर ते लिकड़जो, टेगड़ा ही मलक बसे, सोरा आवे वन टाइम पे। हाँ, अबे ध्यान रखूंगा यार मु।